Tubeng mayammo rok tok dodo bí, mittukom tupsu daga dilai, alagém gatcho da, blade ém gatcho da, bí édém bin sobab modugaya, oka tubek dobeng mayamlo mane, direct agling sada, odokké dilai, ngoklo. Hi, hello, namaskar, appu lopé kompasudung, ngo Deep Taibo, nolu kalang Deep 0.1. Silokké video dé hoise nolu thumbnail aru title dém kala kintu pau. Dipanjali versus aru Hemomili, bulukké pura juddo soli ladung. Édé bulukké ukum arang kahini ai, émpi kela bulu agkli dé public ém sutak. Édém bulu public supanam kamang. Karon édém bulu lasi supanam mapak, agké anyi supanam doying apak. Aru Dipanjali bai bísin agké anyi supanam doying apak. Karon édé bulukké personal doying agai. Aru sékké dé michan sékké dé aron ngolu tu hupak pé kinnamang, ngolu gela kamang. Émpi dagom sin silo ngo video so sém opé bulum mane ngo audience lopé lubi du je, sékké dé aron sékké dé michan. Aru ngoluké Dipanjali bai mé okkom na Hemomili bí lula tan. Hemomili bí lula tak je mane ngoluké Dipanjali bai bí mane cigarette sob mane bí éddíko nisa jukto duji tídagom. Émni mílo agot dokkong tídak mílo bí édémpé lamap lage. Okodém bí Hemomili bí hupak bí édémpé langgela. Bí édémpé juddo dém lalen ge kula agom dém lukangkun. Agot dobong édémpé bí lusu gela direct pé tídak dodak tídak dodak gela lepak palai. Bí mane édémpé hupak bím mane ngoluk Mising omar sokké bím édémpé ger mane singer klidém imoli mali nama pikaon. Émpi nama guys bulu personal doying klidém ngolum lusu pénam kamangai. Ngoluk audience lopé bulu share pénam kamangai. Mane bulu public sula pénam édém bulu agké private doying klidém. Aru Hemomili bí tídak dodak émna kingel bí kapil langkan. Tídak bí tu tímílo sugong ka tímaye. Bí mímbír dokkong tíye, jiyori dokkong. Hupak buari os kumai je bí. Édém melang ngo silo video sém bonai bidung aru sékké dé aron sékké dé michan édém ngolu kinpu lamang aru hupak Hemomili ké lusunam ko tatpolai. Tubeng mayammo rok tok dodo bí, mittukom tupsu daga dilai, alagém gatcho da, blade ém gatcho da bí édém bin sobab modugaya, oka tubek dobeng mayamlo mane, direct agling sada, odokké dilai, ngoklo. Aru nolu tu édé Hemomili ké record, mane édé video dém nolu tatta gaibong, okkom na lutak ji buluk lusunam klidém tu nolu tatta gaibong. Aru édém nolu comment nangka public é okkom na médak ji bík agom dém. Mane Hemomili bí tu édémpé kingela lanam dé bíkké lamurdak. Aru bí jiyori dokkobong édémpé tími domil tíye doiyai. Aru supabong major lokké mane édémpé lukunam dé aimang bí dém ge pagela hin bí démmang atimang mane kíkbu kíkru gela hin bí édémpé bí dém tomang kapisin mang émna lusukunam dém ngolu sékohin public dagom mane ngoluk audience dagom sékoi dagom mane ngoluk Mising omar sé édém sékohin biswas né kamai. Aru bí dém gela démmang émsunam dém ngolu biswas mang aru bíkké édé mane dress gégela photo marinam kodung édé édílok photo ehon émna lurak édé photo dé bulu ukum dokké mang émna mane lusudak Hemomili bí. Édém tu nolu appíngai kangap topo édé photo kilidém. Édé bulu ukum dok photo mang émna mane direct pé lusudak na bí. Ém nama silokké video dé sayong aboi, baja karepé bonai mau. Kapé kato ji like, comment, share aru subscribe pénam dém. Sékohin pansiyo ka next video dé ríksulang kupé. Bye.